Ga nea kaisa se bothokwa a tsuan di kuyan kwe. Tsuan ni ko ngau ngau, qizi, tang kazi kwe. O kwezi, o dim qiba. Tran o ndi kharane rashi tar ko komini, ngazi khuzi, i ko tsuan tsuan kare, ngau ngau e, mokento i khandika. Mi mokento i a, ngwe ku uwa, tsuam ko ko aba i aikam ko. Kayas, uyas ti, mokento ba kae, kain, di sahi e. Aba a kaim ko ko tsam di mngoim ko si 2 months ban khata ma kae khan o di ba. Aba a nwana di mngoim ko khata khama kabisa ar. A boeletsae kham gaba. Until mi si tsuaba 18 months. Khadum kata ko rotloetsa khormim. Wes kwes en kha ko tsuan uwa sa kare e. Kanya 5 dim kurim kan nga kana under 5 tata ko mi e. Ngoi kui uwa. Etsi ko aba ko khu a. Birth tata ko mi. One ngoi ko khu a si 18 months ko te di mokento ne hana jano. Kaisa se ta ko kha kha tu horme tu. Gan tsuan. Kaisa wana kai khan di ngoyan ka. Khwanan gan se.